علی پور مظفر ڳڑھ دی او تحصیل ہے جتھاں پڑھے لکھے ہوئے لڑکیں دی تعداد زیادہ ہے۔ مطلب، اگر پورے پاکستان وچ خواتین دا سیٹاں نکلن، نوکریاں آون تریمتیں کیتے، تے سارے کنے زیادہ جیڑھا سی ویاں نکلسن، او علی پور اچ نکلسن۔ علی پور دے دھیریں بھیݨیں اتنا پڑھیا لکھیا ہن تے ہر گھر اچ ماشاءاللہ تعلیم ہے اور کھلی آزادی ہے، مطلب اپݨی مرضی نال تعلیم حاصل کر سڳدے ہن۔ لیکن اے سارا اساں بیکار ترکہ کریندے پئے ہیں۔ اے ساریاں بیکار ہوسن۔ وجہ، اتنا نوکریاں ہن کائنا، اساں، او ٻالݨیاں محنت کریندیاں پئین، اُتے آندیاں پئین، اوندے بعد کیا کریسن؟ اگر 10000 لڑکیاں پڑھدیاں پئین، 10000 تے پورے پاکستان وچ نوکریاں کائنی خواتین واسطے۔ ولا تساں انہیں کوں آکھسو ݙاتری کپڑا چاؤ تے گھا کپو، او انہیں کنے کپیڄݨا کائنی۔ تساں آکھݨے بھئی خیر نال شادی تھی ڳئی، ٻکریاں جھل، کوئی ڳابی جھل، کوئی کٹی جھل، کہیں کنے سانجھی گھن یا اپݨی رکھ، انہیں کنے کائنی تھیوݨا۔ بھلا انہیں کیا کرݨا ہے؟ 6000، 8000 تے سکول پرائیویٹ ٹیچنگ کرݨی ہے۔ ست اٹھ ہزار نال تے کشا نہیں جیندا، گھر ڈیلی جھیڑا ہوسی۔ انہیں سارے متام کنے بچݨ کیتے ضروری ہے کہ اساں انہیں دھیریں بھیݨیں کوں لیپ ٹاپ گھن ݙیوں۔ جتھے تساں ایم ایڈ کرا ݙتے، بی ایڈ کرا ݙتے، ایم فل کرا ݙتے، ایم اے کرا ݙتے، اتنا تعلیم ݙے ݙتی ہیوے، اتھائیں ہک کوڑی گھٹی ٻئی وی کرو چا کہ انہاں کوں لیپ ٹاپ گھنا ݙیو۔ لیپ ٹاپ گھنا ݙیو، انہاں کوں آکھو، "بیٹا، کوئی ہک سکل سکھو، جݙے تہاݙا دماغ چلدے۔" جݙے انہاں دا دماغ چلدے، انہاں کوں آکھو، "چلاؤ تے ہک سکل سکھو۔" تے اے ݙیکھو، ایں سکل دا آن لائن کتھوں فائدہ چاتا ونڄ سڳدے، او کراؤ۔ ہݨ میݙی ڳالھ سُݨ کے تساں او آن لائن کم شروع نہیں کر ݙیوݨے، جیڑھے کوڑ پلاٹ تے فریب ہن، بھئی ایندے اتے تھی ویسی تے سبسکرپشن، ممبر، ای ٹی سی، اے کم نہیں۔ تساں سکل سکھاوݨی ہے، جیویں تساں تعلیم کرائی ہے نا، شارٹ کورس نہیں وے کرایا، تعلیم ݙتی ہے، ڈگری کرائی ہے۔ ہݨ ایویں انہیں کوں آکھو کہ تساں ہک سکل سکھو۔ سکل کیا تھی سڳدی ہے؟ لڑکیاں واسطے زیادہ سوٹیبل ہے گرافک ڈیزائننگ، کنٹینٹ رائٹنگ، ویب ڈیزائننگ۔ اے کریٹو فیلڈ ہن، اتھاں لڑکیاں بڑی محنت کریندین، دماغ انہاں دا چلدے۔ اگر انہیں کوں اڄ لیپ ٹاپ گھن ݙیسو، اڳوں اے اپݨے سی وی کائنا چاتی ودیاں ہوسن۔ اگر تساں نہ گھن ݙتا، ٹھیک 2026-27 اچ ساریاں رلدیاں ودیاں ہوسن، سی وی چاتی ودیاں ہوسن، تے مڑی سکول اچ 8000 روپے مہینے تے کوئی کائنا کھڑیسی، کیونکہ ہک سکول اچ زیادہ کنے زیادہ 8، 10 ٹیچر ہوندن۔ تے ہک وستی ہے جتھاں 200، 300 ٻالڑیاں پڑھی ٻیٹھیاں ہوون، اتھے اتنا سکول تے کائنی کہ 15، 20 سکول ہوون تے ساریاں اتھے ایڈجسٹ تھی ونڄن۔ اوندے بعد کیا تھیندے کہ سارا پڑھیا لکھیا طبقہ اے سارے کنے زیادہ بیکار ہوندے، کہیں کھاتے دا کائنی ہوندا، جیڑھا پڑھیا لکھیا لڑکیاں ہوندیاں، سارے علی پور دیاں، او سارا بیکار ترکہ تھی ویندے۔ نہ انہاں کوں گھر گرستی آندے، نہ کم آندے، نہ مال ڈھڳے تے کرݨ آندے، نہ کوئی گھا وغیرہ زمین دا کم کر سڳدے۔ تے یا تاں تعلیم نہ ݙیوں۔ اگر تعلیم ݙتی ہیسے، اتنا غیرت کیتی ہیسے، تے تھوڑی جیہی غیرت اے کرݨی ہے کہ انہیں کوں لیپ ٹاپ ارینج کرا ݙیوں۔ بھانویں کرن میڈیکل، بھانویں کرن فنانس، بھانویں کرن آرٹ، بھانویں کرن سائنس، جیڑھی شے کرن، لیپ ٹاپ لازم قرار ݙے ݙیو۔ جیویں موبائل لازم قرار ݙے ݙتے وے نا، کہ وݙا موبائل ہووے، ٹچ موبائل ہووے ساریاں کنے، تے تاکہ پڑھدیاں پئین، پریشانی نہ تھیوے۔ اتھائیں ہک ٻئی شے وی ضروری ہے اور اوندا ناں ہے لیپ ٹاپ۔ لیپ ٹاپ انہاں کوں گھنا کے ݙیو۔ جیڑھیاں محنتی ٻالڑیاں ہن، لڑکیاں ہن، میں گارنٹی نال آہداں، انہیں ترے چار مہینے اپݨے لیپ ٹاپ تے صحیح معنی لائے چا، صحیح ٹائم دے اتے تے صحیح سکل دے اتے، انہیں پورے نسل کوں خود چلیسن، اتنا انہیں دی آمدنی ہوسی پئی۔ میرے کنے ایسا کئی مثالاں ٻالݨے دیاں، میرے اپݨا سٹوڈنٹ وی ہن جیڑھے ٻہوں غریب فیملی توں تعلق رکھیندن، لیکن الحمدللہ ݙیڈھ ݙو لکھ روپیہ مہینہ کماندن، پورا گھر چلیندن۔ ٻیاں ایسا کئی لڑکیاں ہن جنہاں نال رابطہ تھئے تے انہیں اپݨی سکسیس سٹوری ݙسی ہے کہ ماشاءاللہ گرافک ڈیزائننگ کریندے ہن یا کنٹینٹ رائٹنگ کریندے ہن یا ویب ڈیزائننگ کریندے ہن تے ٻہوں اچھی روزی کماندے ہن، پورا گھر خوشحال ہے اور اپݨے گھر دا مرد ہے۔ ٻاہروں کم کرݨ دے بجائے، ٻاہروں نوکری کرݨ دے بجائے اے سارے کنے بہترین طریقہ ہے کہ اگر او گھر ٻہہ کے اپݨے لیپ ٹاپ دے اتے کرے۔ خیر، علی پور دے لوگیں واسطے میرا پیغام ہے، برائے مہربانی ایں میری ڳالھ اچوں جیڑھا نیگیٹو مطلب نکلے، او تساں کڈھ سڳدے وے۔ لیکن پازیٹیو مطلب اے ہے کہ لڑکیاں کوں تعلیم وی ݙیو، نال ٹیکنیکل ایجوکیشن وی ݙیو۔ ٹیکنیکل ایجوکیشن ہنر دی تھی سڳدی ہے، اور اوندے جیڑھی ٹاپ تے ٹیکنیکل ایجوکیشن ویندی پئی ہے، او ویندی پئی ہے ڈیجیٹل سکل، کہ لیپ ٹاپ ہووے تاں کوئی ہک سکل ہووے، ایکوں اساں ٹیکنیکل ایجوکیشن آکھ سڳدے ہیں۔ ایندے اتے وی زور ݙیو۔ جیڑھے لوگ حیثیت رکھیندے ہن، او ٹائم نال اپݨے ٻالاں کوں لیپ ٹاپ گھن ݙیون۔ جیڑھے حیثیت نہیں رکھیندے، تساں ادھار چا کے موبائل گھن ݙتا ہے، ادھار چا کے انہاں دے سیمسٹر فیساں بھریا ہیوے، ادھار چا کے ایڈمیشن کیتا ہیوے، اوکھی سوکھی کر کے انہاں کوں پڑھائے وے، تے اڳوں لیپ ٹاپ نہ گھن ݙیسو تاں ساری محنت ضائع، ولا فائدہ؟ اوندے کنے بہتر ہے تساں انہاں دا ݙاج اکٹھا کرݨ دے بجائے لیپ ٹاپ گھن ݙیو۔ چلکاں بݨواوݨ دی بجائے لیپ ٹاپ گھن ݙیو۔ مہانگے جوڑے کپڑے گھنݨ دی بجائے لیپ ٹاپ گھن ݙیو۔ اے ولا باقی چیزاں جیڑھیاں میں ݙسے می، اے خود گھن گھنسن، اے جوان دے پتر بݨ ویسن، خود بخود سارا کم کریسن۔ کہیں دی دل آزاری تھئی ہووے، بالکل معذرت کائنی، کیونکہ میں حقائق تے ڳالھ کیتی ہمی اور میں چاہنداں ایندا اثر نکلے، اور میکوں پوری امید ہے کہ اثر نکلسی۔ اگر اے پیغام تہاکوں لڳدے کہ واقعی حق سچ تے مبنی ہے، تے ویڈیو کوں لازمی شیئر کر چھوڑیسو، تاکہ علی پور اچ میکسیمم لوگاں کوں اے آواز ونڄݨی چاہیدی ہے۔ جیڑھے جیڑھے واٹس ایپ گروپ ہن، فیس بک گروپ ہن، ہر جاہ تے شیئر کر ݙیو اور کمنٹ اچ ڈن وی کر ݙیو۔ شکریہ۔